अरे भाई, पैसों का क्या करेंगे? अरे तू टेंशन मत ले यार बड़े, मेरे साथ रहेगा तो ऐश करेगा, क्या? आज चलते हैं एटीएम के पास, लूट लेंगे जो जो पैसे निकालने आएंगे। चलो। क्या हुआ भाई साहब, लाइन में खड़े रहो, पैसे निकालना हो तो। अबे, नंबर डाल के अलग हो जा बे, पैसे तो तेरे अकाउंट से निकलेंगे, वो ले जाएंगे हम। अरे भाई साहब, मेरे अकाउंट में पैसे नहीं है भाई साहब, मैं तो चेक करने आया हूँ। अबे गौचू, हम भी तो चेक करने ही तो आए हैं। अबे साले, नंबर डालता है कि उड़ा दूं अभी नाटक तेरा। अबे पीछे आ, हमें देखने दे। अबे साले, ये 10 रुपए पड़े तेरे पास में। अरे भाई साहब, इसीलिए तो बोल रहा था मेरे पास नहीं है पैसे, मैं तो अकाउंट चेक करने आया था। अरे बॉस, कित्ते निकले? लिखे 50,000, लाख रुपए? अबे साले, 10 रुपए पड़े इसके अकाउंट में। क्या करे बॉस इसका? चल छोड़, जाने दे, कंगाल है, कुछ भी नहीं है इसके पास। चल रे, जा रे गौचू। बे सुन बे हीरो, अब एटीएम के आसपास भी दिखाई दिया ना, तो उठा के ऐसा पटकूंगा ना, तो पानी नहीं मांगेगा। भाग यहाँ से। कैसे कैसे कंगाल लोग रहते हैं यार। चलो, दूसरा बकरा ढूंढते हैं।